ئەی وەختە و گشت وەختیگدان وەخێر بینەران و بیسەران کەناڵ ئیشراق عەزیز، هاتیمنەو خزمەتدان وەل حەلقەیگی تازە لە حەلقە خوەشەگاندان بەرنامجی نوشی گیاندان. بینەرە عەزیزەگانم، وەکو هەروەها فێردان کردیمن کە حەلقەگانی پێشوومان چە بی و چوین کریا و ئوسوڵ خواردنەگان چە بی، هەروەها هاتیمنەسەو خزمەتدان وەل حەلقەیگی تازە لە ئەی بەرنامجە خوەشە. ئەمجا ئەمڕۆ حەلقەگەمان باس ئەوە کەد کە لە خانەقینەو بچیمن وەرەو ئیتالیا کە خواردنیگ ئەرادان دروست کەیمن، ناوی چکن ئەلفرێدۆس. چکن ئەلفرێدۆ یەکێگە لەو خواردنانە کە توزی قورسە، بەس خوەشە، اختراعیگی جوانە. مکەوناتەگەی فرە بەسیتە، یەکێگ لە مکەوناتەگەی سینەی مامرە، قارچگە، کرێمە، برنجە، بەزالیەس، بەزالیەگە اختیاریە. کەمی هینیش، لۆزیش تەحمیس کەین ئەرا بانی. طبعا ئەوەڵ جارەگە دەس وە پی بکەیمن، دەس وە کارەگەمان بکەین، هەروەها فێردان کردم ئەوەڵ جار برنجەگە حازر بکەیمن کە تاکو وە ئیسراحەت خۆی لەیلا حازر بوود و دوای ئەوە، با بیژیمن، دەس کەیمنە مریشک ئەلفرێدۆگە خۆی. طبعا ئەوەڵ ما توایمن برنجەگەمان وە زەیت حازر کەیمن، تاکو کەرە بەس ئەرا مامر ئەلفرێدۆگە وەکار تێریمن. طبعا مامر ئەلفرێدۆ وە عام حەز وە پیازە و حەز وە سیرە، لاکن ئیمە ئمڕوو بەس پیاز وەکار تێریمن، سیر وەکار نایریمن وە حکم ئەوە ئەنه تاکو خۆدان زانن هاوینە و عالم هەڕا کەت لە بوون سیر و ئی چشتێلە، فە ئیمەیش محاولە کەیمن اختصار ئەی چشتە بکەیمن و نەیلیمن بوون سیرمان باد و ئەگەر بوون سیریش هات، وەکە وتمە پیدان، مەجموعەی معلوماتی دامە پیدان، پێشوەختە وتمە پیدان ئەنه بوون سیر توێنیمن مسەیتەرە بکەیم لە بانی وە یەک پەرداخ شیر. طبعا ئیسە لە دوای ئەوە بەس کەمی زەیتەگەم گەرمەو بوود، ئەی طریقە بکەن، طریقەی جوانیگە، برنجەگەم جوان حەمس کەم. طبعا ئەی طریقە فرە عالم نیەزاندەی، فە ئیوە محاولە کەن بکەنەی خاسە، برنجەگە جوانتر دەرچێت و ئەو اختیاریە، في نفس الوقت ئیوە حەز کەن نەکەنەی هیچ مشکلە نیە. بەس من حەز کەم هینی بکەم، توزی بقرچنمەی یاخود برنجەگە هەڵکزنم توزی. دوای ئەوە کە کەمی وەحاڵ برنجەگەم حەمسەی بەسیتیگ برد، ئیسە تیەم خوێ وەکار تێرم. طبعا خوێگە وە گورەی ئەوە کە ئیوە خۆدان توانەی، کێف خۆدانە چەنی کەنە ناوی بکەنە ناوی، بەس با فرە نەوت. طبعا برنجەگە ئەرا فرە اهتمام نەدامە پی، ئەگەر ملاحظە کەن اهتمام نەدامە پی وە حکم ئەوە دوای ئەوە تێکەڵی کەم وەل مامر ئەلفرێدۆگە، لئن ئەی خواردنە نەک بیژیت وە جیاس، نە، گشتی تێکەڵە. طبعا خواردنەگە بازیگ وە پی ئیشت مامر ئەلفرێدۆ، بازیگیش وە پی ئیشت رۆزیتۆ. طبعا رۆزیتۆ یەکیگە لەو، هەروەها وتمە پیدان، یەکیگە لەو خواردنانە کە لە ئیتالیا دروست کرا. برای چکن ئەلفرێدۆس، لاکن چکن ئەلفرێدۆ جیا خوریەت و برنجەگەیشی وە جیاس، ئەمما رۆزیتۆ گشتی وەیەکەو تێکەڵ کریەت. دی هەر دەولەتیگ و ئختیار ثەقافەت خواردن خوەی. طبعا لە دوای ئەوە کە بوون برنجەگە کردم، ئیسە برنجەگەم تەحمیس و چشت برد. یەکسەر دی دەس کەمە ئاو تێکردن. ئاو تێکردن وەی شێوازە. من مشکلەی برنجم نیە وە هیچ شێوازیگ. یمکن یەو ملاحظە کردنە ئەرا حەلقات سابق، ئەنو من هیچ مشکلەیگم نیە وەل هیچ برنجیگە و گشت برنجیگ وەکار تێرم و هیچ مشکلەم نیە. فە ئیسە لە دوای ئەوە کە برنجەگەم تەقریبەن حازر بی، ئیسە تیەم خەمەی بان ئاگر کزیگ، ئیلمەی وە ئیسراحەت خوەی تا خود دەس بکەمە لەتکردنی مامرەگە. ئیسە تیەم ئەیە دی لێوا هیلم وە سراحەی خوەی بوود و تیەم ئەوەڵ خطوە کەمەی ئەنو دەس کەمە تەقطیع مامرەگەم. تەقطیع مامرەگەیش ئەوە دی مەقەیت دەس خۆدان بوون. ئەوەڵ جار ئەی فیلیە لە لی لابەم، ئەیوە پی ئیژن فیلیە، جوان لاومەی. دی چوار گۆشە چوار گۆشە ئاوها جوان تەقطیعی کەیمن وە چوار گۆشەیی ئەلێوە. دی خۆدان توێنن بیچکتر بکەنەی. توێنن، طبعا تاکو ئیمە یە تەقطیع بکەیمن با زبدەگەمان بکەینە ناو تاوەگەمان وە ئیسراحەت خۆی بتاوێدەو. تاکو دی ئەیش ئاو زبدەگە نەمینێت و دی دەست کرد. طبعا ئەی قطعە فرە خۆشە ئەرا کنتاکی، محاولە بکەن انشاءالله حەلقەیگیش ئەرادان کەیمن ئەرا کنتاکی، چوینە هات کنتاکی وەک هین بازار دروست بکەن، وە کاردان تێد. ئەلێوا جوان مربعات یاخود مکعبات حازری کەیمن. بینەرە عەزیزەگانم سەیر برادان بکەن، ئەلێوا جوان قطعەی فیلیەگە بەم تەقطیعی کەم وە ئیسراحەت، هیچ هیچ عەجەلە نەکەن، هیچ مشکلەدان نەود لە خواردن دروست کردن. خواردنیگە فرە سەهلە وتمە پیدان، پیاز توات سیر توات و ئەی تەفاسیلە توات، لاکن من ئەمڕۆ محاولە کەم بەس پیاز بکەمە ناوی، سیر ناکەمە ناوی وە حکم ئەوە هاوینە و هینە و نییە پیاز و سیر گشتی وە کار باریمن. فە ئیسە دوای ئەوە کە سینەگە لەت کردیمن بێمنە و شوین خۆی تاکو پیازەگە وە کار باریمن. پیازەگەیش هەروەها پاکی کەیمن لەبان یەک تەختە، تاکو تەختەگەمان دی یەکجارەکی وە کاری باریمن ئەرا هەم پیازەگە و هەم گوشتەگە، تا تەختەی سەوزەواتەگەیش وە کار باریمن ئەرا سەوزە. طبعا پیاز فرە نیەتوام، تقریبا نیم سەرک پیاز توام، با فرە نەود خاسترە وە ڕەئیم. فە پیاز فرە نیەتوایمن، مجرد کەمی پیاز توایمن، تا پیازەگەیش ورد بکەیمن جوان وە ناعمی. دی دوای ئەوە زبدەگەمایش تاویاسە و وە جوانترین شێواز. طبعا پیاز لەت کردن ئەگەر توام ناعم بوڕم، پیازەگە گشتی ناوڕم، کەمیگی هیلمە و ئەلێوە تێم ئیسە جوان ئەلێوە تەقتیعی کەم وەی شێوازە. گەر ملاحظە بکەن هیچ عەجەلە مەکەن، وە ئیستراحەت خۆدان کار بکەن. هیچ عەجەلە نەکەن، فرە وە ئیستراحەت خۆدان کار بکەن، لئن چەقۆ شەیتانە هەروەها وتمە سەفیران. بینەرە ئەزیزەگانم ئیسە لە دوای ئەوە ئەرا خۆم کەمی پیازەگە کەیمنە ناوی تاکو تەحمیس خۆی بووەت. ئینجا دوای ئەوە کە تەحمیس خۆی برد پیازەگەم، دی وردە وردەیش مامرەگە کەمە بانی. بینەرە ئەزیزەگانم شیمنە فاسلی بەسیتیک و تێمنەوە خزمەتدان تاکو چاوەڕی بکەیمن پیازەگەمان ڕەنگی تەبدیل بێت. بینەرە ئەزیزەگانمان هاتیمنە خزمەتدان لە دوای ئەی فاسلە بەسیتە. طبعا لە دوای ئەوە کە ئەگەر ملاحەزە کەن پیازەگەم تەقریبەن شکلی گۆڕیا، دی ئیسە وردە وردە تێم مامرەگەیش داگرم ئەلێوە، وەی شێوازە مامرەگەم داگرم و هیلمەی مامرەگەم وە ئیستراحەت خۆی دی تەشویح خۆی بووەت و شکڵ خۆی بووەت لە ناو زبدە و پیاز و تەرتیباتەگە. هیلمەی وەی شێوازە ئیستراحەت خۆت بووەت. ئیسە طبعا لە دوای ئەوە کە ئەو بەزمانە کردیمنە ناوی، تێمن دی ئەی تەختەیش کارمان وە پی نەما، ئەی تەختەی تر تێریمن، دی وردە وردە دەست کەمە ئەو باقی پێکهاتەکانی. طبعا ئەو باقی پێکهاتەکانی قارچگە، بەزالیەگەیش توێنن بخەنەی بانی کە حازر بی و توێنن وە جیایش وە کاری بارن. طبعا قارچک هەروەها لە ناوڕاست بوڕنەی، توێنن وەی طریقە بکەنەی کیفایەتە و توێنن وەی طریقەیش بکەنەی هەم بود، فرە عادیە. من تەفضیلی کەم کەمی گەورا بود تاکو با بژیمن هین خۆی بود. بزانن ئەلێوا جوان تەقتیعی کەیمن وردە وردە. ئەلێوا. ئەگەر ملاحەزە کەن وردە وردە مامرەگە خەریکە شکل خۆی بێت. فە من لەیلا چە کەم، دی چاوەڕی کەم تا قارچگەگەم تەواو بود و یەک فڕەی سەریعێک دەمە پی. یاخود یەک تەغیریک سەریعێک دەمە پی. ڕیزۆتۆ یەکیگە لەو خواردنە کە توزی قورسن، یعنی لە لیدان ناشارمەو خواردنیگی قورسە. هین کەسیگە فرە برسی بود، یعنی بادە وە تایبەت بخۆدەی. وە کار جەماعەت هین تێت بەس چەورە. جەماعەت ریاضە و هیچ تێرە بەس کەمی چەورە عادەتەن. فە ئەگەر بخۆنەی مانگی یەک جار ئەرادان هەس بخۆنەی یا هەن نەخۆنەی خاسترە. مخرجەگەمان کەمی مشکلە دیرێت وەل جەماعەت قاعەوە، فە ئیژت با نەخۆنەی خاسترە، کاکە با نەخۆنەی. فە دوای ئەوە کە شکڵ هینەگەمان دەست کردە تەغییر کردن، دی ئیسەیش چاوەڕی کەم زیاتر مامرەگەم حازر بوود، یەک نەظرەی بەسیتیک دەمە برنجەکەم. طبعا برنجەگە وەک هەروەها ملاحەزەی کردن بەس ئاو وە کار هاوردم، هیچ وە کار ناوردم بەس ئاو و زەیت، لئن ئیسە ئەیە تێکەڵ کریەت وەل ئەیە و تەقدیم کریەت، و توێنن وە جیایش هیچ مشکلە نیە، بەس تێکەڵی بکەن دی ئسوول خواردنەگە سەلمێریەت. فە ئیسە دی وردە وردە مامرەگە تەقتیع کەیمن. ئەلێوا جوان. ئیسە ئەگەر ملاحەزەی کەن مامرەگە تەقریبەن کشتی چەرمیەو بی، یعنی تەقریبەن 25% ئستیوا برد. فە من ئیسە تیەم لەی مەرحەلە چە کەم؟ لەی مەرحەلە تیەم قارچگەگەم تەوزیع کەم ئەلێوا وەی شیوازە. قارچگەگەم تەوزیع کەم و دی وردە وردە هیلمەی حازر بود. دوای ئەوە کە تەغییر ئەلوان کریا ئەرام، فە مضطرم لەیلا چە بکەم؟ لەیلا دی شکل خۆی بود و انشاءالله وە جوانترین شێواز ئەرادان دەربچێت. یاڵڵا بینەرە ئەزیزەکانم، ئیسە هیلمەی، دەستکاری ناکەم، مجرد بەس تەسویەی کەم. فە لەی ئەسنا ئەگەر توان ئیوە ئاو چشتەگەی فڕ بیەت و ئاوی فرەو بوود، هەر لە ئیسەوە خوێداری کەن، یاخود بەهارات بکەنە ناوی تا ئاوی فرەو بوود. بەس من تەفضیل ئەی خطوە ناکەم وە هیچ شێوازیک، هیلمەی وە سراحەت خۆی، خۆی ئاوی خۆی فڕ بیەت. طبعا ئیسە وە بی هیچ بەهاراتیک، وە بی هیچ مکەوناتیک بوونی فرە فرە خۆشە. یانی هیوادارم انشاءالله تاقی کەنەوە تا بزانن چەن خۆشە. ئیسە دی دەست کەیمنە تێکەڵ کردن جەمیع مەواد وەی شیوازە. طبعا وە ڕاسەو لە لیدان ناشارمەو سیر نوقسانیەتی. منیش لە بودەوە سیر نەکردمە ناوی، خۆدان زانن ئێمە فرە تێکەڵ بویمن وەل عالم، لە بود بوون سیر و هین کەمی ئیزعاجە. ئیسە دی ئەلێوا جوان تێکەڵی کەیمن. بینەرە ئەزیزانم، هەروەها وتمە پیدان پێکاتەگانی خواردنەگە چەس: قارچکە، پیازە، مامرە، زبدەس. ئوسوڵ ئەی خواردنە چدەو ئەرای ئیتاڵیا، رۆزیتۆ. طبعا احتیمالە بازیگدان بیژت کرێم قورسە، و چە، بەدیل کرێم چەس؟ بەدیل کرێم هەر کرێمە، هیچ بەدیلیگی نیە، لێن خۆی ئوسول ئەی خواردنە هەر وە کرێم هاتیە، لاکن ئێوە توێنن تەخفیفی بکەن، یعنی لە باتی کرێمەگە هەر لێوا بەکاری بارن کەمی شیر بکەنە ناوی، یاخود ئەگەر یەکسەر وە کاری هاوردن با کرێمەگە فرە خەسەو نەود. ئەگەر فرە خەسەو بی ئەو وەختە قورسەو بود، بەس ئەگەر توزی خەفیف بود نەوەڵا هیچ مشکلەی نیە. فە ئیسە دی بینەرە ئەزیزەگانم، هەروەها چاوەڕی کەم. خودا معیندان بود وەی گەرمایە، یعنی من حەڵقەگە احتیمالە 1 ساعت بود، یاخود زان چەند دەقە تەحدید کریەت و وە ڕاسیەو جەمیع مکەیفات کار کەد، لکن هەر گەرمە و خەریکە معانات کەم. فە خودا معین دایگمان بود، خودا معین خوشکەگانمان بود، خودا معین ئەو کەسانە بوون کە لە مەتبەخ کار کەن، بالاخەص مەتاعم، ئەوانەی کە بەیانی شەفەق چنە بان کار، رزق خوەیان حەڵاڵ کەن. وە ڕاسەو ئافەریم ئەرادان، ئافەریم ئەرا ئەی جوهدە، ئافەریم ئەرا ئەی جیهادە، ئافەریم ئەرا ئەی قیتالە، ئافەریم ئەرا ئەی سعی نحو الحلال. فە عالم هەس لە حەرامەگە ترسد، هەر وەی شیوازە کار کەد و مەلامح دەمچاوی تەغییر بود، مقابل بەس تاکو حەرام نەخوەد، و عالم هەس لە حەڵاڵەگە ترسد کە زوی ناودە خاون چشتیگ، فە چد مع الأسف التجاء ئەرا حەرام کەد. ان شاء الله خودا دویرمان بکەد و دویردان بکەد لە حەرام، و خودا هەرچی رزق حەڵاڵە بێدەی پیدان. بینەرینە ئەزیزەگانم، ئیسەیش لە دوای ما ئەیە شکلی تەغییر بی، چیمنە فاسلیگی بەسیت و تیمنەو خزمەتدان، جاری چاوەڕیم بون. بینەرە ئەزیزەگانم، هاتمەوە خزمەتدان. طبعا لە دوای ئەوە کە رەسیمە ئەی مەرحەلە، ئیسە دەست کەمە تەبهیر کردن، یاخود توێنن دایرکت کرێمەگە بکەنە ناوی. طبعا قبل تەبهیر کردن 2 دەقەیەک بەزالیاگە کەیمنە ناوی، 2 دەقەیەک، یعنی زیادتر نا، کەمتر، 2 دەقە، دەقە و نیمی، 1 دەقە، حەسەب قووەت ئاگرەگەدان، تاکو بەزالیاگەم نەتەقد یاکو تا وشکەو نەود. فە ئیسە تیم ئەو کاتە وەختی بەزالیاگە تەقریبەن 2 دەقەیەک کەیمنە ناوی. لەیلا چە کەم؟ لەیلا چاوەڕی کەم جوان وەی شیوازە بەزالیاگەیش تام خۆی بود وەل باقی مکەونات. یەک نەزرەیگ بەسیتیگ دەیمنە برنجەگەمان، برنجەگەمانیش مایەسی، فە هیلیمنەی دی ئەویش وەسە هەتای. طبعا ئەگەر ملاحظە کەن کشتی تەغییر بی، شکل خواردنەگەمان تقریبا تەغییر بی. طبعا لەیلاو توام لە دوای ئەوە کە ئەی خواردنە خەڵاس کردم، رسالەیگ بناریمن ئەرا برادەرەگانمان کە حس وە نعمەت خوەیان ناکەن. ئەیش ماجی، ماجی خۆی ئەی خواردنە ئەسڵی ئەو بایەتە ماجی بود. طبعا لە فلفل ئەسود و ماجی من هیچ زیاتر ناکەمە ناوی، داعی نیە هیچ بکەمە ناوی. بیبەر ڕەش و ماجی کەمە ناوی. دوو دەقەیەک بووەت، دوای ئەوە دی دەست کەمە باقی مکەویناتم. ئیسەیش بینەرە ئەزیزەگانمان، دوای ئەوە کە ماجیگە کردمە ناوی، ئیضافەتەن ئەرا بەهاراتەگە، ئیسە تێم دی وردە وردە کرێمەگە انشاءاللە کەیمنە ناوی وەی شیوازە. دی هیلیمن کرێمەگەیش، تەبعەن مەقادیر و ئەی تەفاسیلە گشتی ئەرادان نووسید. ئیوەیش محاولە بکەن لەبان عینەک میزانەک کار بکەن. تەبعەن ئەی کرێمە لێرا کەمی دیرمەی خەسە، فە من محاولە کەم ئاگرەگەم کزەو بکەم و هیلمەی انسیجام کلی بکریەت وەل خواردنەگە. ئەگەر خۆدان بتوان فرە خەس نەوەت، هەروەها وتمە پیدان یەک پاکەت شیر بکەنە ناوی. فە من ئیسا ئاگرەگەم کزەو کردم و هیلمەی وە ئستراحەت خۆی بکوڵیەت وەل باقی مکەوینات. ئیسەیش توێنن لەی مەرحەلە ئەختیاری ئیوە توێنن شیر بکەنە ناوی یاخود بیلنەی وەی شیوازە جوان حازر بکریەت. بینەرە ئەزیزەگانم، لێرا ڕیسالەیگ ئەرا ئەو کەسانە وەل کامل ئەحتیراممان ئەرایان کە ناشکری کەن لەبان نعمەت خودا و حەس وەوە ناکەن خودا چە دایەسە پیان. طبعا بابای نیلا قسە بکەن تا ڕەدار دەمانش دەوا خواردنەگە. کەس حەس ناکەت وەی نعمەتە ئللا لە دەسی بیەت، یعنی نەمینێت لە دەسی. جا من لێرا حەز کردم ئەی ڕیسالە ئەرادان بنارم. هیوادارم انشاءاللە ئستیفادە لێری بکەن و کەمی ئەو کەسانە کە ناشکری کەن بانەوە سەر تایم خۆیان. ئەگەر ملاحظە کەن ئەی ڕوژەیلە غەزە خەریکە فرە معانات کەت لە نان خواردن، یعنی حەسەب ما ئیمە دوینیمن لە ئەخبار و حەسەب ما ژنەفیمن مناڵ خەریکە وە ئەعداد هائلە شەهید بوون وە بوونەی نان خواردن. هەروەها کە قەول پێغەمبەر علیە الصلاة والسلام ئیژد ئەوەی کە وەبی خوێن و وەبی ماڵ و وەبی پارەی خۆی مرد ئەوە شەهیدە. طبعا خۆیان معاناتی فرە فرە گەورا کەن. تیکەی نییە نانیک بخۆنەی، یعنی تیکەی نان چەس، یعنی وەپیدان سەیر نەوەد ئەگەر بیژمە پیدان ئەیە مامرە، مامرەگەیشادان نایەم، یعنی قارچگەگە نییە بخۆنەی یا بەزالیاگە نییە بخۆنەی یا ئەو برنجە کە ئیمە ئەمڕۆ خۆیمن ئەوی زیادە مینێت و فڕی دەیمن ئەوە نییە بخۆنەی. نان نییە، نان وشک نییە، نان تەڕ نییە، ئارد نییە. یعنی من حەسەب ما ئەوەی زانستم، انه مەعکەرۆنیە تێرن، مەعکەرۆنەی کۆن خویستنەی بوودە هەویر، ئەو هەویرە کەنە نان و خۆنی. فە ئەی ڕیسالەی بەسیتیک بی، خودا ئینشاءاللە فەرج بکەد بانیان و نعمەت ئەرایان بنارد و خواردنیش بڕەسد پیان، ئیمە ئەوە پیمان کریەت دوعا کەیمن. بەداخەوە دووەل عظما هەس، یعنی ئمکانیاتی فرە وە قووەتە کە نەتوێنست ئەی ئەزمە حەل بکەت، لكن في نفس الوقت الحمد لله و شکر ئیمەیش ئەوەی وەپیمان کریەت دوعای خێر ئەرایان بکەیمن کە خواردن ئەرایان بڕەسد و لە برسێتی نەمرن. فە ئەی ڕیسالەی بەسیتیک بی ئەرا ئەوانی کە ناشکری کەن لەبان نان خواردن. انشاءاللە ئەی ڕیسالە بڕەسێت لە برابیچی خۆدان. بایمن ئەورا بان مەوضوعەگەی خۆمان. بینەرانە ئەزیز، دوای ئەوە کە مامرەگەمان تەشبیع کرد وە کرێمەگە وەی شێوازە، ئضافەتەن ئەرا ئەو خودڕاواتە یاخود ئەو سەوزەواتە کە کردیم لە ناوی، ئیسە دی تێمن وردە وردە سەیر برنجەگەمان بکەیمن چەنێگی مایە. تقریبا برنجەگەیشمان ماشەڵا حازر بیە. من نیەتوامەی فرە هین بود، فرە نەرم بود لەبەر ئەوە وتمە پیدان کەمەی ناو کرێمەگەم. فە ئەی هیلم وە ئستراحەت خۆی، کەمیگی مایە تا حازر بود. طبعا لی ئەثناء وەک هەروەها وتمە پیدان ئەو هینە هاوردمە، ئەو لۆزە هاوردمە تاکو تەحمیسی بکەم. فە ئیسە وردە وردە دی وردە وردە دی حازر کەیمن کەمی وە حاڵ زەیت. کەمیش ئەی لۆز بریانی. بەس جاری خاسی ناکەیمن، تەحضیری ناکەیمن لێن. وەلی لا تەیمن چاوەڕی ئەی برادەرە کەیمن حازر بوو. طبعا من المفضل انه تێست بکریەت، وە حکم ئەوە انه تو عینک میزانک جار هەس غەدر لەلیت کەت، هەرچەن فە بایتە تێست بکریەت تا بزانیمن ئایا برنجەگە دایرێکت بخەینە سەری یاخود کەمی خێ یا بێ خێ. بسم الله. هیچ نەتوات، مجرد بەس بایەتە لێ خەستەرەو بوود. فە ئیمە محاولە کەیمن ئەیە کەمیگی وەی قاپە هیلیمن وە جیا و کەمیگی تێکەڵ کەیمن، نەکو کەسێک حەز بکەت وە جیا بخۆدەی. مخرجەکەمان ئیشت ناکرێ تێکەڵ بکەیمە، حەزەی ناکەمە لێوا. فە ئیسە بینەرە ئەزیزەگانم، چاوەڕێ کەم ئەیە حازر بوود وە ئیستراحەت خۆی، هیچ عەجەلە نێکەم. فە تا ئەیە خەسەو بوود و تا برنجەگە حازر بوود، ئیمە چیمنە فاصل و تێمنەوە خزمەتدان، جاری چاوەڕێم. بینەرە ئەزیزەگانم، هاتیمنەوە خزمەتدان لە دوای حازرکردنی ڕزوتیەکەمان کە ئیسا حازر بیە، خسیمنەی ئەولا. طبعا لۆزەگەیش تەحمیس کردیمن و حازری کردیمن تا برنجەگەیش کەمیگی مایە حازر بوود. ئیمە ئیسا دەست کەیمنە پرتقالەگە کە وتمە پیدان پرتقال وە ئەی بەزمە، بەزم زەنجەبیلەگە. طبعا پرتقال و زەنجەبیل خواردنیگ فرە خۆشە، هیوادارم درستی بکەن. ئەوەل ما پرتقال توایمن جوان لێوا پاکی کەیمن. جوانترین شێواز توکڵەگە لەلی کەیمنەوە. طبعا پرتقال و زەنجەبیل ناوود وە عەسیر پرتقال بکریەت وە حکم ئەوە بەس پرتقالیگ توات، پرتقالەگە با بیژیمن ناوکی نەوت. فە ئەگە ناوکی نەوت خاسترە، ئەلێوا جوان. ئەی شیوازە پرتقالەگە ناوکینەوە، جوان پاکی کەیمن و دی وردە وردە دەست کەیمنە حازر بوونی تاکو ئیمە برنجەگەمان انشاءالله حازر بوود. ئەلێوا جوان. هەرچی پرتقالە تێریمنەی. کەمی لێوا ئەرا جوانکاری بەیمن. ئەیانە ئەرا جوانکاری بەیمنەی و هەروەها وتمە پیدان. طبعا پرتقال و زەنجەبیل هەم سەحیە و هەم خۆشە. وەی شیوازە حازری کەیمن. ئەلێوا جوان. هەرچەنی پرتقال کەنە ناوی نەترسن، با لە ناوی بوود. هیچ مشکلەدان نەوت. طبعا ئەرا معادلەی حموضەگەی یاخود تام خۆشەگەی یەک لەیمونیش کەیمنە ناوی تا کەمی ترش بوود. ئیوە کام پرتقال وەلادان خۆشە؟ حەسەب ما ئیمە بزانیم پرتقالەگەی خۆمان ناسریایە. پرتقال دیالە، بالاخص پرتقال خانەقین. فە ئیسا لە دوای ئەوە تێم یەک پارچە بیچگ زەنجەبیل، بەم مقەیەت بوون فرە نەون، تاکو تام زەنجەبیلەگە زاڵ نەود. لەبان، با بژیمن پرتقاڵەگە تێمن. ئەیانە کیفایەتە. طریقەگە فرە بەسیتە. مجرد ئاو، با بارمێلا تا کامیرەگە لەدان بۆ دەی. مجرد ئاو توایمن. ئەیە ئاو. ئضافەتەن ئەرا ئەوە ئاو. ئەویش هەروەها شەکەر لیان خۆدان زانن پرتقاڵ ئەی وەرزە لیان وەرز خۆی نییە. پرتقاڵیگە فرە بیتامە. کەفی منیسە. ئیم نێوە سراحەی خۆی تێکەڵ بکریەت. ئیمە لێ ئەثناء جوان تۆکڵ و موکڵ لاوەیمن تا ئەیناوە پاک بکەیمن. بینەر ئازیزەگانم، سێر برادان کەن. ئێمە ئیسە لە دوای حازر کردن ئەیە گڵاس تەقدیم تێریمن. گڵاس تەقدیمەگان دی وە دڵ خۆدانە. تەنێ هەرچە بکەنەی، مشکلە نییە. ئیسە تەقریبەن خۆی حازر بی. یفضل، بینەر ئازیزەگانم، یفضل انه بپاڵنەی، بەس ئیمە لیلا نیەپاڵیمنەی، بەفریش تێنن بکەنە ناوی، مشکلە نییە. ئەلیوا جوان. ڕەنگی فرە جوانە. خەڵاس، دی ئەو گڵاسەرەمان پڕ نێکەد. فە ئعتیزار کەیمن لەلی. جوان لێوە دانەیمن. ئێش کەیمن وانێ لێوە. تێمن یەک دیزاین بەسیتیک، دیزاینیک بەسیتیک ئێمن. تاکو انشاءالله وە دڵدان بود. با چشت فرە لەبان دیزاین و چشت سەرف نەکەیمن. لئن تەکلوفەس دیرە خەسار خۆمان بیمن. و ئیسا ئەیە مجرد دیزاین بەسیتیک بی. ئەرا پرتقاڵ و زەنجەبیلەگەمان. انشاءالله هیوادارم وە دڵدان بود. ئەیە بالنسبەت ئەرا پرتقاڵ و زەنجەبیلەگەمان. ئیسا تێمن یەک نەظرەی سەریعێک بەیمنە بان برنجەگەمان، هەبزانین برنجەگەمان حازرە، مایەسەی. لە خوداوەزیە برنجەگەمان حازرە. فە وەختی وتم پیدان اهتمام نێنە برنجەگە، وە حکم ئەوەیسە من برنجەگە تێکەڵ کەم، لە بودە وتم پیدان اهتمام نێنە پی. یان تو برنج تێکەڵ کەیت، با چەور نەوت، با برنج عادی بود. بینەر ئازیزەگانمان، ئەیش تەقریبەن برنجەگەمان بی. مراجعەی فرە سەریعی کەیمن ئەرا عەسیرەگەمان کە پێکاتەگانی پرتقاڵ بی. اضافەتەن ئەرا زەنجەبیل، تێنن نەعنەعیش بکەنە نای، مشکلە نییە. اضافەتەن ئەرا یەک دەنگ لیمون، تا ئنتیعاش لەیموونەگە وەربگریمن. خواردنەگەیش یەک مراجعەی بەسیتی دەیمن پیدان. کەمی لۆز داشتیمن، وەل مامریش داشتیمن، اضافەتەن ئەرا قارچگ و پیاز، اضافەتەن ئەرا کرێم طبخ، بالاضافە ئەرا برنجیش حازر کردیمن. ئمجا گشتیان وەیەکەو سوور کردیمن، برنجەگە حازر کردیمن، ئمجا گشتی وەیەکەو سوور کردیمن. ئینجا ماجی بی بڕەش فەقەت، اضافەتەن ئەرا کرێم طبخەگە کە وە حاڵ کەمی خەسەو بی، وەکەوە کە دوینەنەی چاوەڕی کەم کەمی ئیسراحەت بکەد. دوای ئەوە دی برنجەگەیش تێکەڵ کەم و پێشکەش جەناب بەڕێزان کەیمن. بینەرە ئەزیزەگانم، قەبل ما پێشکەش خواردنەگە بکەیمن چیمنە فاسیلیگ و تێمنەو خزمەتدان، جاری چاوەڕێم بن. بینەر ئەزیزەگانم، هاتمەو خزمەتدان لە دوای فاسڵەگە. تەبعەن لە دوای ئەوە کە برنجەگەم حازر بی و لە دوای ئەوە کە چکن ئەڵفرێدۆکەم حازر بی یاخود روزوتیەکەم حازر بی، دی وەخت تەقدیمەگەی. ما ئیوە مخەیەرن یا تێکەڵی بکەن، یانی برنجەگە لێوا هەڵگرن و کەنێ ئەیلا ئەوە مشکلە نیە، یا حەزکەن وەجیا. من ئوسوڵ خواردنەگە تێکەڵ کردنە، لاکن من لەبان تابع خوم، لەبان تابع مشاهد، حەزکەم وەجیا تەقدیمی بکەم، ئەویش لای خوەدا مینەد. احتیمال هەس حەزکەت بەس برنج وەکار بارد، احتیمال هەس کەت بەس روزوتۆگە وەکار بارد، ئەوە دی لای خوەدا مینەد. حاڵیم بچین، فە وەل برنجەو خوریەت، توێنن هەر وەی وەضعیە پاستا بکەنە ناوی خوریەت، یعنی خوەی یفضل وەل برنجەو بخوریەت. فە ئیسە من محاولە کەم انشاءالله وەجیا تەقدیمی کەم، یعنی وتمە پیدان قبل کەمی وەجیا محاولە کەم تەقدیمی کەم تا ئەرضا جەمیع ئەطراف بکەم، ئەویش توات تێکەڵی بکەت، دی لای خوەی مینەد. فە من محاولە کەم ئەوە دڵدانە، دی بزانن چوین خوەدان چوین حەزکەن خواردنەگە بخۆن دی. فە خوەی دایمەن مەسەلیگ هەس ئێژد العين تاكل، یعنی چەو خوەی چشتەگە خوەد. فە لەبود ئەوە من نێتوێنم حکم بکەمە باندان ئللا وەی شێوازە بخۆنەی. فە ئیسە ئێمە محاولە کەیمن وە جوانترین شێواز ئەرادان تەقدیمی بکەیمن. طبعا ئەی حەرەکە فێردان کەم ئەلێوە، ئەنجا ئەلێوە تێکەڵی بکەن، سەنتەری بکەن لە ناوڕاست. جا دوای ئەوە کە حازر بی، محاولە کەیمن، یا الله، بسم الله. تاکو جوان داگریمنەی وە جوانترین شێواز. بسم الله. ئەلێوا وەی طریقە. قەینا با قاپەگەی ئەیە با پیس بود مشکلە نیە، لێن لاوەیمنەی. فە ئەلێوا تەوزیعی کەیمن، گەر ملاحەزە کەن. بسم الله. فە کەیمن چە کەیمن؟ جوان، هیچ عەجەلە مەکەن. با لاوم تا کامیرەگەدان بگرن، نەکو حەجب کامیرەگە کرد. فە بینەرە ئەزیزەگانم، ئەیە چکن روزوتۆ بی یاخود چکن ئەلفرێدۆ، دوو ناو دیرت. فە ئیسە تیمن قاپەگە، محاولە کەیمن قاپەگە لاوەیمن وە جوانترین شێواز و بەهدووترین شێواز. ئەلێوا ئیسە تیمن. ئەلێوا جوان. تێم کەمی کەمە بان ئەیش. تەبعەن ئوردونیەگان بدوینەنەی ئیسە لە خۆیانەوە مەنسەفە. بەس خۆی مەنسەف نییە. فرە دیرە لە مەنسەفیش. تەبعەن هەروەها ئیتالیا خۆی حەز وە ڕێحانە. ئیسا محاولە کەیمن کەمی ڕێحانیش ئەرای دانەیمن. ئەوە یەک، ئەوە دوو، ئەوە سێ، ئەوە چوار، ئەوە پەنج، ئەوە شەش. بینەرە ئەزیزەگانم، خواردنەگەمان فرە بەسیت بی. هیچ تەعقیدیگ لە ناوی نەوی، وەکو خۆدان دینەی. خواردنیگ بەسیت بی، مبەسەت بی. هەروەها وتمە پیدان کەمی گەڵای ڕێحان تێریمن، کەیمنە دەوروبەرەگەی. بینەر ئازیزەگانم، ئەیش خواردنەگەمان بی ئەرا ئمڕوو، فرە بەسیت بی، وەک ئەوەی کە پێشکەش کردم ئەرادان. ئەیش شەربەتەگان یەسی. انشاءالله هیوادارم وە دڵدان بود و انشاءالله تاقیشی بکەنەو و رسالەیش ئەرامان بنارن بزانن حەز وە چەن، یاخود خابرمان بکەن حەز وە چەن، تا ئەرادان حازری بکەیمن. بینەر ئازیزەکانم، ئەیە حەلقەی ئەمڕۆ بی. جاری ئمڕوو خوەحافیزی لەلیدان کەیمن و چاوەڕیمان بکەن ئەرا حەلقەی داهاتوو و چاودان ماچ کەم.